So quiyoc qataq aso ayat. So quiyoc ye'eetac aso ayat cha'aye qapiole. Nache aso ayat enapec: saishet ra am shi'a. Nache tayot so lqosot. So quiyoc yalaq taq iwaxatapec ra so laraxashet. Talaqnaxana taq nvi'me yachaxan sowa lwe. Nache saishet ra yaconewa so nwaxanaxawa taqta qayachaxan so naye. Qainaxalec so laq taq lmic sowa ltela. Nache nasamchiguiñi so quiyoc taq maiche que'emaxan nawa na'ache.